Dèni rø du we gvray dvbù shv̀ngmòng kà nø Màte 23 tut 1 kèní 12 ciq vdòng taq kèní íe. Wekvt Yesuí vsvng luksukrì svng gø, ang coqcv́nrì svng gø kà shø̀n nø, dvrá svràrì nvng Parisirì nø, Mushì tvle dvrá kà pǿn vshúrì íe. Wervtnø angmaqí namaq svng shèngøtnøng dv́ngte nø cv̄n dvgùm ràe. Inìgø angmaqí waòrì svng nø mècv̀nshìnøngni. Kadø íe wani angmaqí shvngøtnò lòng angmaqí mvcv̀nò. Angmaqí nø vlishì we døngjá dvcøp dv̀ng vsvng rvphuq taq hvpmaòe. Iwe angmaq vdè nø werì kaq vkoqlv́m wurhv̀m tiqchv̀mcè gø vngvt mvkvmshì. Angmaqí waò bv̀nlì shvngbe nø vsvngí yv̄nglv́m rvt waò we íe. Kadø íe wani angmaq bv̀mshì we kàrù dikcèrì svng gø dvtéò nø, belaq hǿngyuqrì gø yv̀myv̀m wa shvyv̄ngshìe. Vrá angmaq nø bwérì nvng júrøt chø̀mrì taq té reng we rúng rà nvng vsvng lvp rúngtv̀ngrì taq wa rúng mvyǿe. Gvttø̀mø vpú kùngká rà we nvng vsvngí Rabiá wa nø gora we svng shóngshìe. Iwe namaq svng nø vsvngí Rabi tǿ mèdezv́rshìnøngni. Pàwálv́m wani namaqò shvngøtshú pè nø tiqpè wa èv̄lànønge. Namaq shvngbe nø angnv̀m angchvng dvchǿng èínønge. Vrá rvgaq tø̀m taq kagǿ svng gø vpè mètø̄nøngni. Pàwálv́m wani namaq nvpè v̄llv́m nø muqlàng taqlap mø v̄l pè ang tiq gǿ wa èv̄lànønge. Wemvdv̀mø namaq svng nø shølshú vgō wa nø gø tǿ mèdezv́rshìnøngni. Pàwálv́m wani namaq svng shølshú vgō v̄llv́m nø Kristu ang tiq pè wa èv̄lànønge. Namaq dvhø̀ taq rìng vtv̀ng pè nø namaq kaq dvzømshú lè wáshì ràe. Vdè svng shvrìngshì we kagǿ ínìgø cip shvyǿng we vhúm lú ngòe. Vdè cipshì gǿ kagǿ ínìgø wegǿ svng nø shvrìng lú ngòe. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.